Mevanglo pulo tangte ho laso ali pen ho pu ho nangkagorai ma jo. Ladak hem sor ta nanglengdun chilo. Chalo ma. Oi, paning tu. Woo, guys, come on. So, hello family. Good morning. Angton hanta adap keme kardom de ho. Lapen non nelitum kedamji mate ka-explore damji pu adim lo pulo tangte hedi langmepik an lapen akimi lang jongsi nanglitum jongsi laso resort hedi langledetlo pulo tangte monon phi ke ning oi mimi lapen chininedetji don atum. Lasi non abang ke kedampo pulo yo netum he, explore damji aphan. Lapen arni keso ke chethan joklo lo don atum non malom. Amatsi Umrangso kedamji aplan abang si thekthe detlo yo koson ma pulo lo. Party atum pen ta hedi, cheton-o-edet ma hedi. To, just seta nang langbomlo, leng lengvekji anta, arnisi ma arnisi ke. To, te, damnang de. Non abang jangthu thaipon lang pu jalo he. Ko-an ne thaiponji pu sar an chale, di sar. Non netum kedam abang lo pulo tangte dak pen hedi, pu ha Dongkamukam pu habit pen si dam. Inglong, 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 lok lo karlu ponji, lasi nang langdunbomlo. Toko ani song ho, jangthu nangpi sera ho. Chithupo. Netum non abang ke dak hedi. Dak Dongkamukam pen juice junpon chom lang pu. Limu alang he. Kagorom thulok ke. Iso tak chiklo. Pangsam dom ko sar de. Jo, mask pen, osma, helmet lahai. Tadi chethon pon nang lang. Control on e bhai, helmet chethon lote non apor hedi, kangsam apor abang e chok he, seta non e. Jo, nang. Bai de. To ekta. Oh, wah. Jun mepik. Jun mepik kali lake jun mepik pu abang de, guys. Jo, non lapu hem sor ta jun lo. Chill, guys. Jo, labang e mango juice. Non kopisi juning ma pu chinitunde lang lake. Oh, ali guys no thulok thulok guys. Just ta enjoy guys. Chill. Lobon guys lake yo ho. Non abang e Hamren nangle-etlo yo. Lake station lo de. Langnimso atovar pen hedi vangver nang pupe guys. Nang hijuk thanglo. Ko masi. Ham son bak akam le vang puta Hamren. Kopine akam puta Hamren mati di. Tovar abang semar pame asonte hedi. Ning arong cheji palo. Di, mau son na. Lap lo, la ani chive la helmet alna. Well. Along so sang chelang dia la ano pulote dampo. Non netum kedam nangji pu jo. Pu la station pen ha puan lo. Arlo an kedam nangji. Lo hoi lang jo guys. Kebar po koyar hai. Dei. Dah, sana. Oh. Map lang pon ding chalo jo. Thang athekthe detlo. Oh. So, don atum non abang hedi nang leng ajar lo, lapen a-gate abang lo tangte nangpaklang po dei. Ye dekho, guys. Lapen jo opening mane adim hedi kangpu lo pulo tangte jo. Lahelo. Theklonglo bonal atum ta. Labang ke adon rilo jo. Dak pen Hemphu Resort. Welcome to Hemphu Resort. Lama Alun pubo. Lama Alum. Lama Alum pubo. Lama Alum puma. Ta, Lama ta. Alum. Lo, ladak lo jo entry ning adim abang ke. Lahai lo jo guys, kepon nangpo. Mixture lo chopon po. Mane hedi, amo hadak Hamren pen abang chovan vedet lahai jo dokan dui bon sia le he. Ma chovan ave delo ti, amatsi non abang siksak dak lo, yo kecho ahormu ave delo, pini nangjuipo aphan cholo. Welcome. Hey, welcome. Channel to my guys. Oh, hai view thulok thuke. Anta hedi arni bangso pik an, lalo pini oi dam ange. Woo, view, guys, yo. Explore dam cheng abang ke dak pen yo. Longlok dei tu. Cholonglokpo bhai. Laddu, laddu. Ex girlfriend po, ex girlfriend. Mo video lang bang dei mene, thank you dei. Dah, non abang ke dam nang dei, hadak. Jojot chochon nam sene. Aho, non ta kechonlok lo jojot. Jot, jot, jot. Guys, langmepik an. Nonsi lahai katemarlok lang, kaselamlok lang pu jat ba. Oh, dak pen le view kaprek lo bo ho, anke. Mevanglo pulo tangte, ho, laso ali pen ho pu, ho nangkagorai ma jo. Ladak hem sor ta nanglengdun chilo. Yo, guys, langmepik an jo. La, chochon me-o ma. Yahoo! Ma, hapu leng chore. Guys. Alo so jiti. Wah, ho laso dampar eh. Ami nangtok plin an jo ho. Yo, guys. Laso dampar eh. Ladak si van dele. Jeng lap lo lake, ami nangtok plung an jo ho. Pira chamlun lan sinte. Yo, guys, jo la cholo. Pige. Ye dekho. Guys, non abang ke chip cholo yo dei. Mixture abang e chotang alo yo. Bang kechat ma. Ma, non abang chip cholo. Neta chodunpo pulo. Lake lothe chip banana hedi. Amo ha kaprek kaprek vanpo pulo ma. Ada an dolang ta ho ha. Hadak longjipo ma hedi. Non abang angse lo ma. Lothe chip chonang arat jo. Non abang lak ta. Ho, amonit atum hedi. Kedam tap atum pu phoi pho tap o. Oi, koson lo? Chip eh, kemesen ma. Try chepin na. Try chepin na. Try tha ante. Lale yo guys, achip eh. Na pulo. Try lang dei. Koson ma. Homemade, homemade achi. Homemade ali hem si kasemar puno. Homemade puke English pen le. Dei guys. Hem si kitun. Hem. Surprise. Hem si surprise. Kasemar. Are lason si. Lason si ni kalu po. Thek the je khap the na. Che bohong sa yo latum thuke. Dang. Ejon ding chat ning pulo ke. Ejon ding on ning pulo ke, hello. To arung. Ithem bai to thu chat lang ni pini. Chalo. Chalo ma. Oi, papa ni tu. Aning arongpik lo yo, la jojot chochon longpo hedi. Uff, tomon vangpik guys, dak vanglo pulo tangte ho. Osokong er ason yo. Guys, come on. Oh. Okay, don atum, wah. Dak hedi rengmepik an dei. Kedo aphan det he tomon kevang thulok ke. Chethan joklo lun ke lapu ane Hamren lo mati hedi hau dane. Amo netum vang tovar hala lo amo hadak hem pen ne vang thulok ke. Chipo rang rang lo don atum. Non dak an an si yo view he. Langme tangte. Uhu. Oi, choklo bo. Choklo. Dei. Damsi nang ho along kaprek do ola. Kedamsi nang. Uff. West Karbi Anglong hedi vanglo te hedi chedam ingtungte pu ya he, hem he chedam ingtungte pu ya, kelangme chong-ong he. Tomon kevang lapen a view kelangme yo. Laso a-inglong abang he yo langmepik an. Adung pen an he. Ha? Chon lang ma. Choklo ko dah, mo bako. Dampar vangpo he ho, aduk he. Hau laso tovar aduk van plung lo. Oi. Oi. 2 rupees post ali tiko. Post bu. Langmepik guys. Non abang he dei. Ho, dak lo ho juyam po. Nang lang bom dei. Non hadak si kelangme la. Amo hadak pen te he, non dak langmepik an dak ke. Pen itum super bike dei hadak si do yo. Ayo non si hem kimlok la, akimi langpo ya he. Let's go guys. Oh, guys, nang leng chelo yo. So, dak yo di, arleng hoi ah. Dak si ke mepik lo dak ke. Huhu, huhu, langmepik yo, guys. Pen bang ke ladak ke konat adim lo ma pulo tangte Hamren adim ke Hamren adung lo he, Hemphu Resort pu la, Google Map along hedi search damlote vangpo. Lapen la, pini address eh. Chelan ma chelan le. No, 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 no. Comment kachelong lo. Pitha. Pen view det de tomon kevang thulo ke. Non stop. Thanjok plo lo di. Non stop. Ing-i pu ke theklongle jo, guys. Ing-i pu ke ave. Kagura moi vang ah. Lapen hedi, amo hem pen he vang humoi pen bang ke arni sopik mati dak vang. Alo bo ma arni ta nangsodun thu thedet jo, kopai langme pu lapu helo. Don atum. Kopai langmepik an. Non ladak bang ke enjoy et lo, lang et lo, lapen. Oh, langmepik di. Langmepik. No, hala yo ta juang de la. Enjoy dampo no. Dampo.